Respondendo o comentário da Maria de Fátima Apinagé, ela comentou: "Eu quero que você mande uma sua música para mim." Glória a Deus, irmã Maria de Fátima, pode deixar. Vou mandar uma música para você sim, para a honra e glória do Senhor Jesus.